Tata. Hamjak rok masang laikha. Nairu laini. Tata, tata. Thangbaikha baisong siring siring tini khe. Packing choli tongo, omo khe mago tini banta, Chupa Chups, chocolate. Et, bo ano kwchar mani bagwi, hingke khe, omo khe bini school bag, omo khe mani, bap damni mobile. Keypad mobile mani banta bo khe touch hingke twina rwngya hinwi keypad se, bini abo kwmai thangjakka, pini bwswlani birthday o thang phuru. Boro jani berajak khe kwmai thangjakka pung hwnkha ba. Phone kwrwi hwnkhe mos order riwi namani online o phaikha. Omo khe koloma jorani nogo chumjaknai kamchwlwi mago tini banta iko. Juta nogo kajaknai only 99. Thanani bagwi ready wngtongkha tabuk dwrwk dwrwk. Thuma bwsa man pura mwkhang mijil man tei saimaliya. Tabuk se bwsa o phung atta bai thangkha. Eko miya phai phuru khe vlog se khaijakliya. Urmor urmor hingke bai songo thangkha hingke manwi rok dalaikha hingke bajai song town o thangjak wngkha khe ai aduk no narwknani hingke masida oko. Kaplaiwi, pholaiwi. Hingke ba, khe khalaijakliya mela phai phuru rogo. Phaima bo hor wngkha chwng. Nokni sare soita rogo se ongkhor kana hingke oro sokphaima hingke. Ai, sare soita bai tongliya satta rok se baji khe chwng ongkhorma hingke. Sare soa satta rogo ongkhor kana. Oro sokphaima hingke. Hingke koita o sokphaikha, koita o sokphaikha. Sare atta rogo. Mago. Mago, ang nono tamo tamo manwi pai rwphaikha bono sala. Sanse rongliya. Mam phala. Gai. Gai. Jali ra. Jori? Jali. Oh, jelly. Chocolate jelly. Hingke nwng ha hamjaka? Khusi sama. Nwng ha hamjaka? Hamjaka. Boka sabon? Nini bai. Nini mung tamo? Ali. Ali Debbarma. Debbarma. Ali mo Debbarma tamo. Bini baba Debbarma tongmani pho. Bini baba thwi thangka na. Dokon minna. Tahai bini baba tei masa na kata. Oh, bini masa jam ni jalo na. Nwng maya khukha, maya jao khukha. Bo maya khukha ko. Bini thangla nini kokhai. Nini jakmana bosong mar wngtongkha. Oro bo burungsa. Oro bo burungsa. Omo tei burung burung khe hamkha. Kupur kwtal. Kani bo mwchanga. Yakung phunukjak tei no no. Amago nwng thana chwng baksa girja. Nwng kono diba. Aswk da tongmo no motor phaijakai. Nogo thaya diba. Cholo. Chwng church o thana nai tonglaio. Church o thangwi church paikha hinkhe nana song para o kisa lai thanai. Hinkhe teisa nogo phainai hinkhe sarigo khe chwng thaisinai. Nwng thana da? Thaya, tang thaya? Weather change khai tongkha ma khai. Tadi ongkhor bai sirik. Putula sabo tana domago. Olo pairibano. Omo hwnkhe Baijalbari Don Bosco Church. Hwnkhe tak kwtal church tang tongo norok sabo saimana baksa baksa to. Je Baijal borok bolok nai rok tang khe tangwi tongkha kotorma khe. Bwswk naithok no church. Uff. Church paikhe ongkhor laikha eko omo no kwtal tangwi tongmani church bwswk naithok no. Mama, amthokya. Aro a bwrwi bwsa kwrwi kwchar. Bukhani yong. Tam bwrwi rwkha. Tam bwrwi. Ani mani bachwi. Bobo. Nwng ta. Ala photo se yong hwnwi. Ako ayang ni da hwnwi yong. Ano phunuk ta. Rama se kebra tiap se. Twrwk twrwk bari. Chari mai ni kaham mwnai hai. Khata ni rwkha chari tension kai tangli ta yong. Chai mi yong hai se bono wana se ta yong. Ang chinta kwrwi khe maja ta yong saisto kawang. Chinta nwng sana nang. Lekha pora ni mwnai kaisa nang. Chinta nang. Nai thangano habo haino. Delhi no school thana. Mwkhani yong. Mwkhamani bin bai. Hingkai. Baka kok bo saya kok bo saya. Nana nana maka pura nanga nana nana. Nana songno oroni phirogwi iko bazaro wak bahan kisa pai twlangnai. Iko mo khe chwrairokni banta, chocolate rwna kha, abo khe yongni banta. O coin ikono hari kahama kahama oro. Rang bodang swnamnai. O kahama agini coin kwcham. Maman dogano. Nogo Nanasong parani girja bai Nanasong para thangwi apai pai phaiwi. Tabuk khe nogo habwi. Teisa baijalo thang tongo. Hathai bario thang tongo yong songnara. Yong sorry hamya khe ba phaikha phaikha ba habwi nai thaswrwk nai. Bini bwthar tonglaio. Nongara. Ma khe to puna gire, same. Pura. Oma. Sijakni oro, ih, pura same, same. Lama hamani naithok sugo oma baijalo. Sok pailai kha chwng, yongni kamio. Oma. Sok phara bai pura. Kahane? Puri. Pura nahala ranjak pura. Watwi kwrwi ba. Buphang bwlai kwraijak ni jora ba. Pura. Oti khum nukha ang kali mwtai hai ma tongdo. Naigla. Joba khojak da. Bongno phaina saje surprise ne. Hello. Jiwnai ang. Kebno saya phai chwng surprise. Hamjwk kwtal khai tang khai tang hamjwk kwtal. Da lomon di bai malanya phalijak chwng tabuk khai. Baba, dombor thangma chwng bwswk enjoy wngkha saijaman. Ba. Bangsuk borok. No kwrwi ja sida. Motor rok lai tong na basile. Borok bangsuk borok. Yang. Ini, ini. Thangsinai chwng. Biko naigena naigena to. Mwsabni ba. Bwswk mari khala. Tam basi thumara basi phaina. Khala kai. Thalaisina si chwng. Pa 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 ini saya malia. Thamaka thamaka. Tokla bo malangkha, thaipung bo malangkha, ang tei bwswk malangkha la. Ko. Thaipung oro khai. Lebang rom laina kok tini bormora wa. Watwi se phainai dokha bwrwi khe lebang rom mansinane sia hai song bai. Nono lebang rom khai phunukano rom ya khe bo phurung mangalak. Bin thaisuk tise hinwi sai tongo yang khai sema o. Munphuru hawan munphuru hawan himase thaijaban hoya. A kotor phuru chwng kwthwng phuru khaklangnai himase dakhai thai bin thaisuk tlangya na tisa hin tong diru. Nang mui khitokro pa bantarok thaijok maikhe ble akang kok ajaijak maikhe. Kangorong. Kangorong bwthai thaikhe rw hode akon. O ma, bin tok twi hari kari kisi korori na pu karen bai. Tam mo koroli ang thaka dai da. Mo ta khum da. China, china. Bure china. Koroi to mo. Hingke boko bai mali ang thaka, akon asai li ang thaka koroya. Satung tumani na rada manungsinai. Kaisa na? Thaisa se 50 taka po. Kaisa nunai bo nungya ho. Ba, bwtwi kubrum. Hangka, ongkhorlaisinai tabuk khai chwng. Tata. Nwng joto no bangkhabai khe ba bisingni manwi rok. Ongkhorbai khe phaidi. Thada yang. Tam hine. Thanglai khe chwng. Abo khai ko. Tata Ali. Ba bazar kwtal jora thanglai ko. Tata thangbai sini nong rang paikha. Tata thada mago. Tata. Chini bwskangni gari se tini accident khlai rwmani bwrwi khoroksano yakung se baikhna police khe romya. Sok paikha nogo ani dung khangjak kha puchono kha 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 do. Bai bai kai. Hai thaka bolai thaka. Thaka thaka. Thangka saka o. Hindi. Finally nogo sok paikha leng suka umma. Sabung beremang beremang nogo sok paikha.